Keridos amigos, esta noche es Erev Purim, i seguro vos kero augurar a todos un buen Purim i buenos anyos. No se de ke dizian i buenos anyos agora en Purim, ma siempre es dezear dias i semanas i anyos, todo ke sea bueno. No importa la razon de la dicha, me parese ke Yehuda Tzvi mo lo ekspliko una vez, ma ya me olvidi de ke es ke dizimos buen Purim i buenos anyos en Purim. En todo kavzo, vos kero suetar todo bueno, malgrado los haberes ke estamos sintiendo oy, inshallah ke todo se va a eskapar en bueno. Agora, ya savesh, dizimos Purim Purim lanu, Pesah en la mano, de ke despues de Purim ya empesamos a pensar por Pesah i aprontarmos, seguro no komo era antes, las limpiezas ke se azia, i kreo ke munchos ainda azen. En todo kavzo, kolay liviano ke vos se aga, si vash a empesar a lavorar de agora. Ya kuando kedamos tadre, ya savesh ke dizimos despues de Purim platikos, no? I espero ke no vos va a yegar muy tadre estos augurios mios, i ke vash a tener un Purim kon haberes buenos de Israel i todo bueno. Otra dicha ke me vino al tino es, kuando uno tenia kara de ohra, komo dizimos, ke no sonriia muncho, dizian, no le rie la kara ni en Purim. Por esto, inshallah ke en Purim todos vamos a tener razon para sonriirmos. I si no en Purim, despues de Purim, no importa. Tambien dizen, lavor empesado es medio eskapado. Yo tengo munchos lavores empesados i no estan ainda medios eskapados. Kolay liviano ke se aga todo, de muevo, buen Purim i buenos anyos, kon muncha amistad.